Ia ko, ko tai afa nei te 7, ko te 8 telā e oko mai ei a te komiti. Ko tata ia i tena fokiga ki tua. Ia, konei ana ata. O, mea nā ko mataga mo tagi aliki, ko nā i te ata tenā. Sita Mataga. Felisia Mataga. Ia, konei ko fakalatua. Fakatoka mo mea mo nā moe. Māfai e tata mai ki tua. Ia, ko nā fakatokatoka o te pogipogi tenei, ati ko te pei atu ne ata.